Ay jich, amado hermano. Li' ta ini, ta Primera Reyes 19:8, jich ya yal: Jich jajch sok we' uch', a'bot yip yo'tan yu'un te we'elil la swe', jich bejen 40, xchi, k'ajk'al sok 40 ajk'abal, ja' to k'alal k'ojt ta Horeb, te wits yu'un te Diose. Yo'tik ya yach'ubtesbat awip te Kajwaltike. Ya yach'ubtesbotik kiptik te Kajwaltike. Amén. Como najt to me te bejele, ay to me sk'an, kermanotak. Bin ora ya sta yorail te ya xk'ojotik a te ta wits Horeb te ya yale, ma jna'tik ja' te bin ora ya xtal stukele. Pero yakuk jtsak kiptik ta skuenta sbijil Cristo k'alal ya jwe'tik te waj sok te kopae, kermanotak. Tejk'an abaik, ya jk'opontik Dios. Póngase sobre sus pies, amados hermanos, vamos a orarle a Dios. Te invitación te ya kal ta ora ini, pasa aba examen, hermano amado. Kajwal, yantik yilel te jkuxlejale, te jtalele, te jk'opojele. Yan yilel a, ma xtojobon. Nos examinemos ahora, amado hermano. Un examen, ¿cómo es? Donde tú mismo vas a, como un escáner. Bin ut'il ayat, ¿cómo estás delante del Señor? Ay, hermano, entonces no voy a participar. No, hermano. Lo importante de todo es que Dios pide que vengamos pronto y estemos a cuentas con Él y podamos ser partícipes del pan y del vino. Porque hoy quiere hacer cosas hermosas sobre nosotros, con nosotros. K'ambetik te Dios, ya xch'aybotik ta yo'tan spisil jmultik. Spisil te bayel vuelta ya xjowiyotike, te ya xch'ayotike, k'ambetik perdón. Jtatik Dios, koltayawonkotik sok ja'i pueblo ini. Jmulawilonkotik, ma xtojobonkotik, bayel vuelta ya xyajlonkotik, bayel vuelta ya jpaskotik te bintik ma xtuune. Ya kilkotik, ya kalkotik, ya jpikkotik, ya xbejenonkotik ta lugaretik te banti ma spas ya xbejenonkotike. Te awalbeyejonixkotik te ma xju' te ya xbejenonkotik teya, pero aun así te ayonkotik ta bejel a. Pasbonkotik perdón, kuxul Dios. Pasbonkotik perdón ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Yu'un me ya xnojbejonkotik ta mesa, Kajwal, ya jwe'kotik te waje sok te kopae, ya me kuch'kotik. Pero manchuk me stoj yu'un jibuk a jmulkotik ya xk'ojt, Kajwal, sino que bendicionuk ya xk'ojt ta jtojolkotik, kuxul Dios. Awi, ak'bonkotik yip ko'tankotik, yip jbak'etalkotik, sbuj sk'inal ka'iykotik, sutp'inbonkotik ta tse'ej te ok'ele, Padre amado. Y ak'botkotik sanidad ta stojol spisil te mach'a ay ta wokole, awokoluk a, kuxul Dios. Podemos repartir de los elementos. Awokoluk a, Jtat, na'botkotik yo'bal jbajkotik sok ja'i kermanotak ini. Awokoluk a, kuxul Dios. Chajpanbon te jkuxlejalkotike, Kajwal. Chajpanbon jkuxlejalkotik, kuxul Dios. Awokoluk, ya jk'ambatkotik ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Ayuk sbuj sk'inal ya ka'iykotik sok ja'i kermanotak ini. Ayuk yip yok sk'ab, yip sbak'etal, ix yip yo'tan ta slejel xan te ach'ul k'ope. Y ayuk xan me, Kajwal, te gozo ta ko'tankotike, kuxul Dios. Awokoluk te k'alal ya kuch'batkotik te kopae, ayuk gozo ta ko'tankotik a, kuxul Dios. Awokoluk, awokoluk a, kuxul Dios. Ja' ya jk'antik ta atojol iche, Padre amado, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Extendió su mano y me tomó. Clemente y compasivo me rescató, porque él me ama. Me ama, me ama, y yo le amo. Extendió su mano y me tomó. Clemente y compasivo me rescató, porque él me ama, me ama, me ama, y yo le amo. Teme jpisil la jtatikix te ch'in elementose, kermanotak. Y na'a me, amados hermanos, te waj te atsakoje, ja' señail sbak'etal te Cristo. Ja' señail te bak'et te la yich' ak'el entregar yu'un sk'uxulotik ta yo'tan. Y te k'alal ya jwe'tike, kermanotak, teyuk ya kaltik a o teyuk ya xchiknaj ta jkuxlejaltik a te yakuk xcham spisil te chopol costumbre te k'ajemotik ta spasele. Y teyuk ya xjil spisil ku'untik a te bintik ma lekuke, kermanotak. Y teme ya yich' na'elejuk a te yejchen te Cristoe, ja' te tey la ya'botikix jilel a te ya xlekubotik ta chamel. Ta syal ta sjun Dios ta skuenta te yejchen te Cristoe. Lekubonix, xchi, ma ba ya yal ya xlekubon. Ya yal lekubonix. Ya yal ta te bin ut'il lekubix, ma ba ya to xlekub, lekubonix, xchi. Te ya xch'uun sok yo'tan te lekubixe. Ja' yu'un che, kermanotak, teme jpisil la jtatikixe, podemos comer del pan. Ya yal ta sjun Dios te k'alal laj yo'tan ta we'el, xchi, la stsak te kopa, na'a me, te jutsul ta mesa te Kajwaltike, la stsak te kopae. La spuktiklanbe te jnopojeletik yu'un te tey ay ta sts'eel: Uch'anik, ja'i kopa ini ja' señail te yach'il chapbil trato, te chapbil k'op, te xchie. Y bin la sk'an ya yal tey abi, amado hermano. Ja' te amul te la apas talel te wojchajee, te Cristoe la sch'ayix ta yo'tan. Te Diose la sch'ayix ta yo'tan. Ja' ya yal, yo'tik ya jkak'tik yach'il chapbil k'op, spisil te bin la apase la jch'ayix ta ko'tan. Pero yo'tik yach'ilix te akuxlejale, xchi te Kajwaltike. Pero también ya yalbotik, amado hermano, te bit'il ya xjilotikix ta libre yu'un spisil te bintik chopol jpasojtik ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesús. Kuch'tik te kopae, tomemos de la copa, amados hermanos. Y jalbeya wokol Dios, démosle gracias al Señor por este privilegio, amado hermano, hermana, que nos invitó, nos dejó participar en su mesa. Wokol awal, kuxul Dios. Wokol awal, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Te la awik'otkotik ta we'el uch'el ta ach'ul mesa. Te chajpanbil awu'un, ay k'ajk'al ini yu'un ya yich' na'el te jun k'ajk'al ta la awak' aba ta ejchentesel yu'un sk'uxulonkotik awo'tan. Wokol awal yu'un, Jtat. Wokol awal yu'un, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu, yu'un spisil te bendición te ya yich' talel te waje, te ya yich' talel te kopae. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Ak'a me chiknajuk ta jkuxlejalkotik. Te beneficio yu'une, Jtat, ja' jk'op ta atojol iche, Padre amado. Te bin ut'il ja'at nax kuxul Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta oranil sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén.